Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондар ам бистиң аравыста чок, херек кырында харын дыка-ла хөй чүвени база кылып каан кижи. Бистиң Тыва Республиканың культуразының хөгжүлдезинге база киирген үлүү база улуг. Культура яамызынга база 10 чыл ажылдаан. Дем чугаалады Александр Самойлович, ынчан Серен Анатолий Сергеевич сайыт турда, мен маңаа база кадрлар килдизинге ажылдап турган мен. Ынчан Оскал-оол Валентина Владимировнаны обкомче ап аппаарга, ооң орнунга ажылдаар, театрны, филармонияны, уран чүүлдү харыылаар эртемниг кижи херек апаарга, Серен Анатолий Сергеевич дээди эртемниг, театр сферазында дээди эртемниг кижини, Чылгычы Чимит-Доржуевичини база чалап алгаштың, оралакчы кылдыр ажылдадып алган. Оон оралакчы кылдыр ажылдадып алгаш, ол уран чүүлдүң албан черлеринге улуг дузазын чедирип, бодун база аажок база көргүскен, бодунуң ажылды кайы хире шыдаарын чазактың даргалары-даа шупту эскерип көрүп турган, Чылгычы Чимит-Доржуевич ажылдап шыдаар чүве-дир бо деп. 1989 чылда Анатолий Сергеевич бодунуң эрге-дужаалындан чоруй баарга, ынчан чазактың даргазы Серяков болуп турган, Чылгычы Чимит-Доржуевичини сайыт кылдыр томуйлаан-дыр. Ынчангаш ынчаарда ол чазак даргазының оралакчызы Карл Андреевич Москва ол культура ажылдакчыларын чыггаштың, чаа келген сайыт Чылгычы Ондар-биле таныштырып, ол кижиниң ажылдап шыдаарын чазак база идегээштиң сайыт кылдыр томуйлаарын база ынчан дыңнаткан турган. Ол үелер ам билир болза берге үелер турган. Акша-шалың-даа, акшаларывыстың талазы-биле берге үелер, ылаңгыя культура ажылдакчыларының, культура одагларга ол ажылды экижидери база аажок берге турган. Ынчалза-даа Чылгычы Чимит-Доржуевич бүгү күжүн салып тургаштың, чазак-биле харылзаа улуг турган, Россияның культура министерствозу-биле харылзаа улуг турган, ажылды чорудуп, төлептии-биле чорудуп шыдаан. Чижээлээрге, ол бир-ле үелерде, ол 10 чылдың аразында бир үелерде Россияның федеральный бюджеттен «Жильё» деп программа бар. «Жильё» деп программа чедип келген. Ол программадан акшаларны Москвага баргаш-ла, Чылгычы Чимит-Доржуевич эңдерик хөй акшаны база дугуржуп алгаш эккээр турган. Ол берге үеде көдээ культура бажыңнарынга ажылдап чораан ажылдакчыларның амыдырал-чуртталгазынче сагыш салып, чер бажыңнарны, не двухквартирниктер, не өрээл бажыңнар дээн, район бүрүзүнге культура ажылдакчыларынга тудуп берип турган. Ол федеральный бюджеттен эккелген акшазы-биле. Оон маңаа хоорайга база дыка хөй мынча артистер-даа, культура ажылдакчылары-даа хөй ажылдап турган. База ол программа-биле Москвага баргаш-ла, эңдерик хөй акшаны эккээр. Ол кижини Москвага база дыка министерство хүндүлээр апарган. Кайы хире кызып чоруп турарын, дыка хөй акшаны эккелгештиң, бо Кызылга чаагайжыда туттунган бажыңнардан дыка хөй бажыңнарны, квартираларны база саткаш, артистерге, культура ажылдакчыларынга үлеп берген. Ол дээрге ам ол үеде муңгаранчыг чедиишкин, ол кижиниң ажылын чазак база аажок үнелеп турган. Ол чаагайжыда туттунган бажыңнарның улуг кезиин артистерге берген, чүге дизе артистер үргүлчү гастрольдаар, оларның өг-бүлези, амыдырал-чуртталгазы эки болзун дээштиң, артистерге хөй кезиинде ол бажыңнарны база садып берген. Амга чедир артистер ол бажыңнарда чурттап, сактып чоруур аныяк артистер эңдерик, үргүлчү сактып чоруур ол Чылгычының дузазын. Оон ыңай чүгле ажылдакчыларны эвес, ол кижи культура одагларының хөгжүлдезинче база улуг сагышты салып, материалдыг байдалын экижидер дээш база бүгү ажылды шыдаар шаа четтиксе-ле кылып чоруп турганын мен ам кады ажылдап турган билир мен. Чижээлээрге, театрга, филармонияга, музейге, бо училище искусств, өске культура бажыңнарының сценаларының музыкалыг оформлениезин кылыр талазы-биле ажылды чорудуп, ол берге үеде Красноярск крайдан специалистерни база чалап эккээр турган. Олар театрның сценазында как ол оформлениени чырыктан эгелээштиң музыка дээш өске, черле бо филармония, шупту культура одагларынга ону база чугаалажып кылдырткан. Ол дээрге ооң база муңгаранчыг улуг ачы-хавыяазы, амга чедир ол клубтар чыгып туруп турар. Оон ыңай ам клубтарның ол материал-байдалын экижидерде сценаларда көжегелер бар-ла болгай. Ол көжегелер дээш оон-даа ыңай хамык чүвелерни даараар мастерскаяны ол берге үеде «Бодарал» аттыг, «Бодарал» доо ол Южныйга, каът бажыңнарга, бир квартирага ындыг мастерскаяны база тургускан кижи Чылгычы Чимит-Доржуевич. Ол мастерскаяга бистер Красноярск, база-ла Красноярск крайдан пөс-таавыны, а мебельди эккелгештиң, ол мастерскаяга көжегелерни, задниктерни даарап кааштың, районнарның культура бажыңнарынга шуптузун үлеп берип турган, халаска. Ол коргунчуг улуг ажыл-дыр, ол ажылды ол үеде улустар шуут магадап турган. Кандыг кончуг, канчап ынчаар шыдап, ындыг ажылды кылып чорудуп, берге үеде турбуже, бо Чылгычы Чимит-Доржуевич турганда безин ону ажыл негеп турган. Чүгле материал байдал эвес, оон кадрлар талазы-биле муңгаранчыг улуг ажылды кылып чораан кижи база Чылгычы Чимит-Доржуевич. Ам ол үеде болза Петербург, Санкт-Петербургтуң уран чүүл талазы-биле дээди өөредилге чери, Москваның, Ярославльдың, Улан-Удэ хоорайда академия культура, уран чүүл болгаш культура академиязы-биле улуг ажылды чоруткан. Ооң түңнелинде бис бо ол үеде Санкт-Петербургтуң ол академия черинге, шаандан бээр бистиң ол өөренип чораан артистерниң өөренип алган черинге ийи группаны база Чылгычы дугурушкаш, база өөреткен. Бир дугаар группа, ам группаның улузу ажылдап турар, чанында Станислав Ириль Николаевич, Ириль Станислав Николаевич директор, ооң группазы шупту ам мында улустуң артистери апарган ажылдап чорлар. Ийи дугаар группазы база бар, ол дээрге база ийи дугаар группаны дооскан Норенконуң группазы база театрда шупту ажылдап турар. Шоюн Шеңне баштаан, ында Эңдер, Сайдаш Моңгуш, кончуг алдарлыг артистер, шуптузу ам-даа талантылыг артистер ажылдап турар. Ол база Чылгычының чугаалажып доостуруп алган специалистери-дир. Оон ыңай куклалар театры бар болгай. Куклалар театры шуут чедиишкинниг ажылдап, ында-мында баргаш, местоларны ап турар, чедиишкин ол база Чылгычының эгелеп каан эгези. Эгезинден ынчаар бисте өөредип келген бис. Кукла театрының артистерин Москвага бир группаны өөреткен бис, ынчан Чылгычының дузазы-биле, ол дугуржуп алган. Оон Ярославль хоорайга база ол кукланың ам аңгы ол режиссерлар, артистер болду, Ярославльга өөредип алган. Оларны ынчап каарга, оон соонда театр ажыттынган ол-дур. Ол база Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң эгелеп каан кончуг ажылы деп санаар, улус-даа шупту ынчаар санап турар. Мен база ынчаар санаар, чүге дизе ол артистерни өөредип албаан болза, театр кукланы канчап кылыр бис? Ажылдаар кижилер чокта кылып албас, ынчангаш херек болган, ол база ол Чылгычының үнелиг ажылының түңнели. Оон ыңай демдеглексеп турар чүвем дээрге Чөөн Сибирьниң культура болгаш уран чүүл академиязы ынчан эң Россияда база бедик академияларның бирээзи турган, культура улузун белеткээр талазы. Маңаа бо ооң филиалын маңаа ажыдар талазы-биле Чылгычы Чимит-Доржуевич улуг ажыл чоруткан. Бистер барып турдувус, ол-даа дуу баргаш, ол Пшеничникова Раиса Ивановна, ол ректор, оон маңаа ол чазак-биле база ынчан дыка харылзаа, ынчан Шериг-оол Дизижикович, Чазак даргазы, Чылгычы Чимит-Доржуевич дугуржуп, акшаландырыышкынны, а маңаа филиал ажыдарда акшаландырыышкын херек болгай. Ону база Чылгычы дугурушкаштың, чөпшээрелди ап, оортан дузаны алгаш, академия-биле дугурушкаш, маңаа улуг филиалды ажытты. Маңаа клуб ажылдакчылары, культура ажылдакчылары, оон библиотека ажылдакчылары, дыка хөй кижи маңаа дээди эртем чедип алды. Ол база Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң кылып чоруткан ажылының түңнели ол-дур. Ындыг түңнелдиг ажылды ам 10 чыл иштинде ажылдап келген үезиниң ам шуптузун чугаалаар болза, хүн-даа, дүн-даа четпес, ай-даа четпес, ам дыка хөй ажыл кылган. Оон ыңай ам туризм талазы-биле база ажыл чорудуп турган, туристиг, туризм талазы-биле базаларны база ынчан садып, дуу ол ында охотничий-даа, оон дуу ол Чагытайга-даа базаларны ажыдып, Тожуга-даа базалар база турду. Ол база Чимит-Доржуевичиниң кылган ажылы чүве. Бистер аңаа чоруп турган бис дыка кады, ол ооң ажылының түңнели. Оон ыңай хозяйственное управление деп орустаарга, тывалаарга ажыл-агый эргелели дээр. Ону база кылды. Ону кылганы болза ол берге үеде көрүңер, базазы дуу ол Сукпакка, ооң ачызында болза культура бажыңнарының материалдыг дузазын, материалдыг байдалын экижидер дээштиң, ол хозяйственное управление база кылган, ол амга чедир бар. Ам бо министерствода ол управлениеде ажылдап турар, ол ажылын кылып каан управлениези, кылып каан кезээ-дир. Ынчангаш ам культурага Чылгычы улуг балалбас исти арттырып каан-дыр ийин, ам бо. Канчаар боор, ийе, ам бо айыылдыг багай аарыгга таварышкаш, чоруй барды, а эрте дээрзи ам. Демек бис ону сактып артып каан шупту. Культура ажылдакчылары районнарда-даа, мында-даа ону сактып артып каан. Оон ам Государственный дума, Күрүне думазы, орустаарга, ам тывалаарга, ынчан 12 чыл культурага ынчаар чедиишкинниг ажылдап каарга, Чазак ону көрүп турган. Ынчангаш шупту сайыттарның иштинден эң-не шыырак кижини Чылгычы Ондарны деп демдеглээштиң, 2001 чылда ол кижини Чазактың оралакчы даргазы кылдыр аппардылар. Ийе, ынчан мен база министерствога ажылдап турган, ийе, Чазактың оралакчы даргазы кылдыр аппарган 2001 чылда. Ол чылдың Күрүне думазынче кандидат, место кандидаттар идер деп ындыг чыл, ол 2001 чыл болган. Бистер, культура ажылдакчылары, черле сайыдывысты үнелээр болгаштың, 2001 чылда ол кижини Государственный думаже идип үндүрген бис. Идип үндүрген бис, мен бүрүн эргелиг төлээзи турдум. Команданы чыггаш, ажылды эгелээн бис. Ынчан ам доверенное лицо дээрге чүү дээр чорду, ол Тываның база бир билдингир режиссёру Сиин-оол Лакпаевич турду. Ол Чимит-Доржуевичиниң дугайында агитация кылып, ужуражылгалар кылып, ынчан бүгү республика билир болгаштың, ол ам кайда канчап чораанын. Шуут чаңгыс үн-биле бадылаан. Госдуманың депутады болуп чоруй берди. 2001 чылда ол Госдумага барып, азы ол кижиниң ажылдап чораан стажын, шуптузун көргештиң, кадык камгалал болгаш спорт, спортка дыка ынак кижи деп база чугаалаар. Спорт талазы-биле комитеттиң оралакчы даргазы болган. Ынчан 4 чыл ажылдаан орта. 4 чыл ажылдааш, Тывага боду үргүлчү кээп турду, дузалажып, чуртун черле кагбас, чуртунга дуза чедирер. Как ындыг программа-биле депутат, Государственный думаның, Күрүне думазының депутады болуп, ам дузалажып кээп турган. Оон дараазында база 4 чыл болгаштың, 2004 чылда база ийи дугаар созыв дээрге ам, ийи дугаар ээлчег база Госдумаже, база бистиң команда, ол-ла команда катап база ажылдааштың, база тывалар 100 хуу бадылап үндүрүпкен, ол кижини депутат кылдыр. Ийи дугаар чоруй берди база. Ынчангаш орта уже депутаттап ажылдап чораан кижини Күрүне думазы культура комитединиң оралакчы даргазы кылып каан. Маңаа Иосиф Кобзон кады кээп-даа турдулар. Дыка хөй ажылды кылып чоруткан ол депутат, ол комитеттиң оралакчы даргазы болгаш культура ажылынга улуг дузаны болза көргүскен мындыг кижи болган Чылгычы Чимит-Доржуевич. 8 чыл депутаттаан. Ынчангаш ооң ис чок арттырган ажылы-даа республикада эңдерик, ону ам чон билир. Ам ооң соонда депутаттап тургаш, эрткеш, Дээди Хуралга ажылдап турду, Чазакка ажылдап турду, даштыкы херектер талазы-биле, харылзаалар талазы-биле агентствонуң директорунга база ажылдап турду. Тывага черле дыка хөй ажылды кылып чоруткан. Оон ам Чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң даргазы, боду чогаалчы, дыка хөй шиилерин салган, ол дугайында бо театрга ынчан база чугаалаан боор. Шиилерин, дөрт-беш-даа шиизин база театр салган. Ынчангаш сөөлүнде база боду назылап, база 60 хар ажа бергештиң, ам эгелээн чери театр-ла болгай. Аңаа чедип келди. Театрның директорунуң оралакчызы бооп база орта дыка эки ажылдап турду. Ол ажылдап турган үезинде бо чогаалчылар-биле база ажылды улаштыр чорудуп турду. Ынчангаш ам театрның ажылын дуу Моолда-даа харылзажып, черле дыка эки ажылдап чорду. Ынчап ажылдап чорааш, ам мындыг хоралыг аарыгга таварышкаш, аравыстан чоруй барган ол-дур. Ынчангаш ам ол кижиниң кылган ажылын тыва чон черле кажан-даа утпас.